መልክዐ አቡነ ሐራ ድንግል። ሰላም ለጽንሰትከ ወለልደትከ ቡሩክ እምነ አሐቲ ማኅፀን ወእምነ ክልኤ አብራክ። ሐራ ድንግል አብርሃም ፍቁረ አሐዱ አምላክ አዕርጎ በመሥዋዕ ዐጸደ ጸላኢ ድሩክ ለይስሐቅ ሰላምከ ዘአልቦ ሀከክ። ሰላም ለዝክረ ስምከ ዘይሴባሕ ወይትበጻዕ በአፈ ብዙኃን ጻድቃን ወልሳነ ኵሉ ኃጥእ በደብተራ መስቀል ገዳም አምሳለ ነባቢ በግዕ ተሦዕከ ሐራ ድንግል ለቤዛ ቁንያት ሰብእ እስመ ቃለ ሥምረት ጸውዓከ በዘመነ በቍዕ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስከ ሣዕረ ሊባኖስ ዘይመስል ወለርእስከ ኵለንታሁ በቅብዐ ሃይማኖት ጥሉል ከመ ለባሴ ንጽሕ አቡከ እንጦኒ ወከመ መቃሪ ድንግል አጕየይኮሙ ሐራ ድንግል በቀስታምከ መስቀል ለአጋንንተ ጸብእ እለ ነበሩ በገዳም ወሐቅል። ሰላም ለገጽከ እምዕንቈ ባሕርይ ዘይበርህ ወለቀራንብቲከ ዘኮና ፍናዋተ ብካይ ወላህ ሐራ ድንግል ፀሓይ ንጉሠ ከዋክብት ወወርኅ ኢትዕርብ ብየ በጊዜ ቀትር ወበዳግሚሃ ለነግህ ሶበ ውስተ ዓለም ረከበኒ መከራ ብዙኅ። ሰላም ለአዕይንቲከ መጻሕፍተ ሕይወት እለ ርእያ ወለአእዛኒከ ዘሰምዓ ነገረ ኢየሱስ ወማርያ ሐራ ድንግል ጳውሎስ ሐዲስ ሐዋርያ እንዘ ትብል ለለ ጽባሑ ሃሌ ሉያ ስብሐቲከ ኢትዮጵያ ታስተበጽዕ ነያ። ሰላም ለመላትሒከ በእደ አንክሮ ዘተጸፍዓ ወለአእናፊከ ቦቶን መዓዛ መለኮት ዘቦአ ለማዕደ ንጽሕና ሥጋከ ኀበ ጽርሐ ገድል ተሠርዐ አእላፍ አናግደ ጾም ረሰይዎ መብልዐ ለሐራ ድንግል ዘይመስሎ እመብልዕ ተኀጥአ። ሰላም ለከናፍሪከ ወለአፉከ ኅቡረ ማዕጾ አርምሞ ዘዐቅም ዘላዕሌሆን ነበረ። እስመ ሐራ ድንግል ብከ ኵለሄ ግብረ ቅድስና ተገብረ ይገብራ ለከ አእዳውየ መሰንቆ አኰቴት ወትረ ወአጻብዕየ አስተዋደዳ ዘስብሐት መዝሙረ። ሰላም ለአስናኒከ በሐሊበ ዕጐልት እለ ተሐጽቡ ለልሳንከኒ ወቃልከ ዘስብሐተ አምላክ ነበቡ ሙሴ ነቢይ ሐራ ድንግል ለያዕቆብ ኖላዌ ሕዝቡ በሎሙ ለደመናት ቃለ ጸሎትክሙ ሀቡ እመ አሕጻከ ይወፅኡ ኪያየ ይዕቀቡ። ሰላም ለእስትንፋስከ ከመ ጼና ስኂን ጼና ጸጋሁ ወለጕርዔከ ዘይፈልጥ ጣዕመ ትሩፋት በበጾታሁ መነኮስ ፍጹም ሐራ ድንግል ለብሶይ አምሳሊሁ በነጽሮ በትርከ መልዕልተ ምድር አጋንንተ ገዳም ተነጽሑ እስመ ኃይለ አምላክ ሕያው ሀለወ ላዕሌሁ። ሰላም ለክሳድከ ቃማ ቅድስና ዘቦቱ ወለመታክፍቲከ ዘጾራ አርዑተ ትሩፋት ለለ ዕለቱ ሥሉስ አካል አምላክ ወዋሕድ በመለኮቱ ረሰየከ ሐራ ድንግል ማኅደረ ሎቱ እስመ እምቅዱሳን ሥነ ጽድቅከ ፈተወ ውእቱ። ሰላም ለዘባንከ መቅሠፍተ ሕማም ወጻማ ወበአፍሁ ተወክፈ እንዘ ለትእዛዝ ይፌጽማ ሐራ ድንግል ካህን ሳሙኤል ዘምድረ ባውማ ቈናጽለ አሥግር በጸሎትከ እንዘ ትሄሉ በራማ ኢያማስንዋ ለወይንከ እመንክር ጣዕማ። ሰላም ለእንግድዓከ ምስለ ሕፅንከ ዘተሳተፈ ዘተዋህዶ መካነ ወዘኁባሬ ምዕራፈ እስመ ሐራ ድንግል ስምከ በመጽሐፈ ሕይወት ተጽሕፈ ኃጥኣነ እለ ከማየ በእልፍ አእላፈ ታጸድቅ በጸሎትከ ባሕቲትከ ዘልፈ። ሰላም ለአእዳዊከ ወለመዛርዒከ እለ አኀዙ በትረ ተጋድሎ ጽኑዐ ለአምላክ በትእዛዙ። መተርጕም ጻድቅ ሐራ ድንግል ጎርጎርዮስ ዘእንዚናዙ አሕጻከ በእደ ኃይል ገቦ መናፍቃን ይርግዙ ወከናፍሪከ ኪያሆሙ ፍጡነ ያውግዙ። ሰላም ለኵርናዕከ አርእስተ አጋንንት ዘቀጥቀጠ ወለእመትከ ሰማየ ዘመስፈርተ ጸሎት መሠጠ። ታቦተ ሙሴ ሥጋከ ሐራ ድንግል ዘበወርቀ ስብሐት ተለብጠ። ኪያከ ረሲ በትንባሌከ መልዕልተ ኃያላን ሥሉጠ አምጣነ አፍቀርኩከ ጥቀ ወአኮ ኅዳጠ። ሰላም ለእራኅከ ወለአጻብዒከ ዘእድ ወለአጽፋሪከ ዘወፅአ እምነ ውሳጤ ዐጸድ ሐራ ድንግል ጴጥሮስ ሊቀ አርዳኢሁ ለወልድ እስመ አንተ ቅድመ ጸላኢ ዘኢትትነሠት ማኅፈድ አሰስል ረሲዓነ እምዚአየ ዐውድ። ሰላም ለገቦከ አክናፈ ቅዳሴ ዘአሥረጸ ወለዘውገ አናግድ ከርሥከ ዘሀገረ ሕርመት ሐወጸ። እስመ ሐራ ድንግል ኮንኮሙ ለሰማያውያን ቢጸ ፍኖቶሙ ትኩን እግዚኦ ጽልመተ ወዳኅፀ ለእለ ይረውጹ አጽራሪከ ዘክሕደት ምርዋጸ። ሰላም ለልብከ ሕሩም እምተቀይሞ ወለኵልያቲከ ክልኤ እለ ይርሕቃ እምተሳልሞ እስመ ሐራ ድንግል ጸዋዕከ ለእግዚአብሔር ስሞ ወደሰከ አፈ ጻድቃን እንበለ ኢያአምር አርምሞ ወዘወጠነ ውዳሴከ ኢክህለ ፈጽሞ። ሰላም ለሕሊናከ ዘሐብለ ርስቱ ሐልዮ ወለአማዑቲከ ሐቅል ነደ ሐዘነ ጽድቅ እንተ አውዐዮ። ሊቀ ካህናት ሐራ ድንግል ስርግወ ልብሰ ሎግዮ በአዛበ ፍትሕከ ንዛኅ ደመ ተውላጥ ወተባርዮ ዲበ እለ ተቀንዩ ዕድዋኒነ ለሰይጣን ተቀንዮ። ሰላም ለንዋየ ውስጥከ ወለሕንብርትከ ካዕበ ምስለ ካልኡ አሐዱ እለ ይሄልዉ ቅሩበ እስመ ሐራ ድንግል ለከ እምፈጣሪ ሀብተ ተራኅርኆ ተውህበ አብሐኒ እንሣእ እግዚኦ እምነ አርዌ ምድር ጥበበ ወበየውሃት ረስየኒ እትመሰል ርግበ። ሰላም ለሐቌከ ዘቅናተ መዊእ ቀነተ ወለአቍያጺከ ምስለዝ እለ ቀደሳ ድርገተ። እስመ ሐራ ድንግል አጽናዕኩ በረድኤትከ ትውክልተ በሰዓተ ምራድ ኩነኒ ሐገፋ ወበዕለተ ጸብእ ኲናተ ኃያላነ በኃይልከ ከመ ታግርር ሊተ። ሰላም ለአብራኪከ ወለአእጋሪከ እለ ኀብሩ ፍና አስተብርኮ ስፉሐ ከመ በኁባሬ ይሑሩ ሕዋሳቲከ ዘውስጥ ወአፍአ አምጣነ ለከ ገረሩ ለንጉሥ ዘይነብር በዲበ ኢዮር መንበሩ ተውህበከ ሐራ ድንግል ጥበቡ ወምክሩ። ሰላም ለሰኳንዊከ ወለመከየድከ እለ ቆሙ በዐውደ መከራ ስፉሕ እስከ ወጢነ ገድል ይፌጽሙ ሐራ ድንግል ዮሴፍ ለንጉሠ ግብጽ ፍካሬ ሕልሙ ጸግወኒ እክለ ጥበብ ለለጌሠሙ ወዓሙ እመዝገበ ጸጋከ ኀጣኤ ፍቅድ ዘብዙኅ ማኅተሙ። ሰላም ለአጻብዒከ ወለአጽፋሪከ ጽዕድዋት ከመ ኅብረ በረድ ጽሩይ ወእምኅብረ ባሕርይ ጽሪት ሐራ ድንግል ዘውጋሆሙ ለሰማያውያን ኃያላት ሰውረኒ በአክናፊከ ዘላዕሌሆን ሕይወት ነፍሳተ ኃጥኣን አመ ቀተለ ዳግማይ ሞት። ሰላም ለቆምከ ዘኢያእመረ ንትጋ እምነ አባላት ቦቱ ዘይከውኑ እንግልጋ እስመ ሐራ ድንግል ኮንከ ንጹሐ ልቡና ወሥጋ ተእኅዘ ውስተ ቤትከ ለቤተ ዳዊት መንሠጋ ወተሰመይከ አምላከ በጸጋ። ሰላም ለመልክእከ ዘተመሰለ ባሕርየ ወተሳተፈ ፀሐየ እስመ ሐራ ድንግል ረሰይከ ቅዳሴ መላእክት ሲሳየ ምግባርከ ኮለ ገነት ጽጌ ሕይወተ ነፍስ ጸገየ ወፍርያተ ምድር ውስተ ሰማይ በአምኣት ፈረየ። ሰላም ለፀአተ ነፍስከ ተዋሕዶተ ሥጋ በተፈልጦቱ ወለበድነ ሥጋከ ንጹሕ መዓዛ ዕፍረት ዘቦቱ እስመ ሐራ ድንግል ኀቤከ ምስጢራተ አምላክ ተከብቱ ተባሀሉ ጊዜ ሞትከ እለ መክፌ ብርሃን ቀነቱ ለጻድቅ ዐርከ አምላክ ክቡር ሞቱ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋከ በልብሰ ምንኮት ጻድቅ ወለመቃብሪከኒ ምስካየ ግፉዓት ደቂቅ እስመ ሐራ ድንግል ተጽዕንከ በክንፈ ነፋስ ረቂቅ። ኢኬድዋ ለገዳምከ ሕዝበ ንስጥሮስ ዕሩቅ እምልብሰ አእምሮ ሰርጋዌ ልቡ ለቄርሎስ ሊቅ። ሰላም ለምኔትከ ሀገረ ሃይማኖት እስክንድርያ እንተ ይእቲ መክፈልቱ ለማርቆስ ሐዋርያ ዲዮስቆሮስ ሊቅ ሐራ ድንግል ነባቤ መለኮት ኬንያ ሃይማኖት ሙስንተ ግብር እንተ መሠረታ ሮምያ። ፈለሰት በትምህርትከ እምዐውድከ ክንያ። ኦ አኀውየ ስምዑ ኵልክሙ ዜና ሐራ ድንግል ዘኮነ እስከ ዮም እምቀዲሙ ከመ መናፍቃን አእላፍ ኢይበጽሕዋ ለገዳሙ በቅድስት ኃይለ ጸሎቱ እስመ ይደክም ኃይሎሙ ወበበዝኃና እመ መጽእዎ ባሕቲቱ መዐሙ። ኦ አበው ማኅበረ አብ ወበግዑ ዜና ሐራ ድንግል ዘእብል በእዝንክሙ ስምዑ ወዘሰማዕክሙ አንትሙ ለዘኢሰምዐ አይድዑ ፍጡነ ተኀፊሮሙ ከመ ድኅሬሆሙ ገብኡ እመ ሕዝበ ንስጥሮስ ወልዮን ላዕሌሁ ተንሥኡ። ይትባረክ እግዚአብሔር ገዳምከ ዘአድኀነ እምግብረ ክሕደት ሙሱን ዘያወርድ ደይነ እስመ ሐራ ድንግል ልብከ ለባዊ ሀገረ የዋሃን ኮነነ። በምድር ይኩነኒ አምጻኤ ፍሥሓ ዘመነ ወአሰርግወኒ ዘሰማይ ብርሃነ። ሰላም ለሞትከ ሐራ ድንግል አቡነ በዕለተ በዓላ ለሐና ወኢያቄም ዘኮነ ክብረ በዓልከ ወይን ዘያስተፌሥሕ ሕዙነ ምስለ ፋሲለደስ ሰማዕት በጕጕኣ ወገላውዴዎስ ፍጡነ ነዓ ነዓ እምህላዌከ ለምሕረት ኀቤነ። አምኃ ሰላም አቅረብኩ ለመልክእከ በኍልቁ እስመ ለኵሉ ተገብረ ሥነ ኂሩቱ ወጽድቁ ሐራ ድንግል ይስሐቅ ምክሐ ልበ ያዕቆብ ወደቂቁ አንተኒ በለኒ አባላትየ ቅድመ መቃብር ይደቁ ተሰለጠ በረድኤትየ ለልብከ ጻህቁ። ኦ አምላከ ሐራ ድንግል ዕቀበኒ ወአድኅነኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ለደቂቀ ዛቲ ቤተ ክርስቲያን በቃለ ኪዳንከ ዘወሀብኮ ለአቡነ ሐራ ድንግል ወዕቀብ ሕይወትየ ወስረይ ኃጢአተነ ለኵልነ ውሉደ ጥምቀት ወአድኅና ለነፍሰ ንጉሥነ ዮሐንስ ሥዩመ ጽዮን ዘኢትዮጵያ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለገብሩ አቡነ ሐራ ድንግል ለዓለመ ዓለም አሜን።